Êlâo hĭn, ƀuh bi mni lač jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung anak čô Aê Diê, hlăm sang Aê Diê. Anak jih jang anak Dêga drei. Snăn mâo klei săp dŭm blŭ, hlăm êwa ngĭn anei, klei Êđê. Anei yơh phung Jrai. Drei ăt dưi thâo mơh, snăn anak Dêga drei. Snăn hĭn drei bi mni lač jăk Aê Diê mâo klei yŭn, leh klei hlăm blŭ, hlăm klei YouTube anei, hlăm klei yăl dliê, tlah čŭn, hlăm mông Noel. Snăn. Snăn yơh bi mni lač jăk Aê Diê, leh drei mâo klei găn leh. Mâo sa thŭn leh êgao, ƀiădah ka jih, ăt dôk ƀiă hruê, anei yơh dôk 20 hruê dŭm mơh, snăn. Ngày 24, hruê 24, 25, thŭn, năm 12, thŭn 2021. Ƀiădah hlăm čar tač êngao, arăng drông, hlăm drông yŭn anei. Pia, arăng bi hdơr kơ hruê anak Aê Diê hruê ti lăn ala. Hruê arăng kkiêng kơ Khua Yang Yêsu Krist. Ti hlăm ƀuôn Bêtlêhem. Snăn arăng bi hdơr leh dơ̆ng mơ̆ng mông anei yơh. Leh anăn sang Aê Diê arăng prŏng, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng kŏ leh truh hlăm ƀăt tlôn. Snăn. Arăng ngă klei bi mơak kơ Khua Yang, bŏ klei mtrŭt mtrăk, arăng ñai srăk, anăn djăp čar. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, leh anăn anak jih jang Dêga drei, leh anăn dôk hlăm čar dap kngư, bŏ klei knap mñai, hlăm klei dleh dlan, lŏ mta klei kpĭ biăp, nik nak leh phung tŭ ya drei, čiăng pia tŭ ya phung dôk ti kƀĭn mdê mdê anôk kăn, ñu mâo klei dleh yơh, dleh biăp ƀiădah drei mâo Drei amâo mâo sa mta klei amâo bi kdơ̆ng ñu, ƀiădah drei knŏng drei pioh mông wah lač drei kơ ăt ƀơ̆ng tŭ Aê Diê anăn jing pia toàn quốc hlăm jih jang hlăm pô lăn ala anei, arăng bi hdơr anei. Ƀiădah ya ngă klei čiăng lač anăn. Ƀiădah leh lăn ala ñu thâo săng kơ leh ñu mdê mơh klei săng ñu. Ƀiădah phung đăo hlăm bruă Aê Diê klei sĭt nik, arăng thâo săng mdê mơh, snăn yơh, čiăng ñu mâo klei tŭ ư ôh kơ klei đăo Aê Diê, klei drông, anak Aê Diê hruê ti lăn ala drei čiăng bi hdơr, snăn. Msĕ si ênuk phŭn dô dih, mâo pô drông ôh hlăm Khua Yang. Snăn dơ̆ng pă čô mgăt biăp, mgăt tač. Leh anăn tlâo čô mtao mơ̆ng čar ngŏ. Mơ̆ng bui, arăng thâo anak Aê Diê hruê. Ƀiădah pô mtao Hêrôt anăn, ñu drông, ñu mâo drông. Ñu čiăng ngă jhat. Duah klei bi rai, duah klei bi mdjiê. Ti tăp bi ƀuh leh. Leh anăn msĕ si hlăm arăng kkiêng kơ Khua Yang Yêsu Krist hlăm war êmô anăn. Ti si drei mâo klei ti blŭ, hlăm bŏ klei ti lăn, klei knap mñai, Aê Diê mkra hdră êlan. Čĭn nô ti anăn, mơ̆ng ka mă theh kăn nao drông anak Aê Diê drei, snăn. Anei msĕ si hlăm hdruôm hră, klei čih hlăm Yôhan kdrêč 14 anăn. Êlan 17, ñu čih anăn, jing Yang Mngăt Jăk jing klei sĭt nik. Lăn ala amâo thâo kral kơ, kăn thâo ƀuh drei. Leh diih thâo kral Yang Mngăt Jăk. Leh diih kyuadah kơ dôk mbĭt ih, leh anăn sang dôk mbĭt ih. Anăn, lăn ala amâo dưi jŭm ôh, lăn ala amâo dưi kkuh mpŭ kơ anak Aê Diê klei doh jăk sĭt nik ôh. Snăn yơh hruê anei, drei bi mni lač jăk Aê Diê, drei anăn mâo klei bi ngơ̆r, jih jang phung đăo drei, hlăm čar dap kngư, leh anăn wăt čar arăng kăn msĕ mơh, snăn mâo klei dleh dlan, msĕ si klei phung ñu pia klin, pia krê anăn. Mâo klei dleh yơh, snăn. Leh anăn klei đăo ñu kông jing mơh, ñu brei dah klei đăo sĭt nik kơ Aê Diê, dah klei tui hluê klei Aê Diê klă sĭt anei. Amâo ñu mâo jŭm brei. Anei ñu duah dưm mnêč, đa dôk anei, đa dôk anăn, đa dôk dih, snăn ñu ti si kdeh rah ñăn. Snăn kâo dưi lač kơ snăn. Si ngă kâo dưi lač snăn, kâo dưi lač snăn. Kyuadah hruê anei, phung khop ñu mpŭ Aê Diê mơh, ñu adrông mơh Noel. Si ngă nao klei bhiăn ñu, ñu mdê mơh. Bi klei phung Tin Lành drei. Tin Lành drei lah ñu mâo klei mdê mơh, phung mpŭ ñu. Bi hlăm anăn ñu mâo lu klei đăo ñu kơ Khua Yang Yêsu Krist anei, ñu mâo klei bi suai lu snăk leh anăn đa khăp hlăm knŭk kna, ñu jum diñu. Leh anăn msĕ si ñu pia ta dŭ leh anăn ƀơ̆ng mah jiăng hŏng diñu. Leh anăn lăn ala ñu khăp čiăng kơ mâo mă, čiăng pia tình hình tin tức leh anăn diñu, leh anăn tŭ tình hình tin tức mlmô. Leh knŏng tŭ, leh anăn čiăng kơ ñu knŭk kna mni muan kơ diñu anăn. Snăn, hlăm păn anăn, anăn yơh, msĕ si. Bi drei lah, drei đăo sĭt kơ Aê Diê, drei amâo mâo tui hlue mnuih ôh. Snăn drei lač ăt tui hlue mnuih mơh. Ƀiădah drei, mnuih ñu ngă djŏ tui si bruă Aê Diê. Nah, msĕ si tlâo čô mtao mơ̆ng čar Ngŏ, ñu nao kkuh kơ Yang Yêsu. Ñu amâo tui mnuih ôh, ñu tui hlue klei mtŭ, klei tơña hriăm. Snăn, anăn ñu ƀuh mtŭ anăn, ñu thâo kơ anak Aê Diê trŭn rai anăn, ñu nao kkuh mpŭ. Ƀiădah lah, hlăm kđeh hră ñu lĕ anăn, ăt ñu mĭn lah, ñu knang kơ mnuih mơh. Ñu knang mnuih anăn ñu nao êmuh tơña Hêrôt. Hêrôt lah, amâo jing ôh. Amâodah Aê Diê khăp lu hĭn kơ mtao anăn ƀiădah dôk, Aê Diê thâo, snăn. Anăn kơ mtao, mtao Hêrôt lah. Ñu duah, ñu amâo čiăng nao kkuh mpŭ, ƀiădah ñu čiăng duah bi mdjiê, ñu čiăng bi arăng čuă ôh hlăm bruă ñu, ƀiădah lah bi rai hlăm čar anăn ñu mĭn dah. Ñu amâo djŏ ôh, ƀiădah tlâo čô mtao lĕ ñu nao kkuh sĭt kơ anak Aê Diê. Anăn msĕ si hlăm klei knang kơ mnuih anăn leh ñu knang si ngă, soh mtam amâo djŏ. Mơ̆ng anăn mâo klei rŭng. Knang tui tlâo čô mtao anăn, dĭng buăl Aê Diê ñu hưn kơ ñu, amâo dưi nao hưn kơ mtao kơ tơngŏ. Snăn ñu đuĕ leh anăn, anăn Khua Yang Yêsu Krist, arăng kkiêng anăn, leh anăn Aê Diê bi êdah diñu, leh anăn pei anăn đuĕ mơh snăn. Anăn kơ jing dăm ni lač Aê Diê, lah adôk ƀiă hruê ƀiă mông, leh anăn drei srăng drông, lah kơ hlăm klei ƀiă Noel. Snăn Noel anei, si klei Noel lu, klei Noel. Đa hlăm klei sŭk lăn lu, đa hlăm mâo klei Yuăn pia cơ hội, mâo găl mông, leh anăn hiu sưn dring, đa hlăm mâo klei, msĕ si drei ƀuh hlăm ala Việt Nam, knŏng leh dah mâo nao kkuh mpŭ sĭt Aê Diê, leh anăn knŏng nao ƀơ̆ng ñao ñĕč, leh anăn mnăm kpiê čeh snăn. Ênuk phŭn dô dih, drei mâo klei dưi đăp ênang ƀiă, ƀiădah ară anei hĭn. Êdeh êdâo ñu lu, êlan ñu điêt mơh, leh anăn drei dah drei yua snăn, leh anăn drei jing ai mang yơh snăn. Snăn brei drei kkuh mpŭ, lah drông klei bi hdơr sĭt. Ƀiădah drei msĕ si klei anăn arăng bi hdơr anăn, leh anăn sĭt ñu kah, leh mông anăn, hruê anăn, ƀiădah arăng mă klin, hlăm jih jang, hlăm jih boh lăn ala anei, hlăm čar ñu mâo Aê Diê, čar ñu arăng đăo, kkuh mpŭ Aê Diê, arăng mă nao quy định nao hruê anăn, nao mlan anăn, anăn yơh, arăng čang mâo klei bi mơak hlăm mông Noel anăn. Snăn yơh, klei bi mni lač Aê Diê. Klei tal sa. Tal sa. Hruê mông Noel anei, arăng čiăng ngă klei bi hdơr. Čiăng klei bi sĭt hlăm klei Aê Diê blŭ, čiăng drei thâo hluh thâo săng. Brei hriăm sa tuh, drei djă pioh, mâo dua tlâo boh hlăm snăn. Snăn msĕ si klei bi mguôp hđăp, ñu hưn leh mơh. Dơ̆ng mơ̆ng klei Êsai hưn. Klei hưn kơ anak Aê Diê srăng rai ti lăn ala, ti mă phŭn anăn. Ñu mâo 700 thŭn, leh truh Khua Yang Yêsu Krist, ñu amâo ƀiă ôh. Snăn, hlăm hdruôm hră Êsai, kdrêč 7, êlan 14 anăn. Jing jing. Ih srăng mâo klei bi knăl. Si ngă klei bi knăl? Mâo sa čô mniê êra hrông. Ñu srăng ƀă anak êkei. Ñu srăng pra tian, ñu srăng ƀă anak êkei. Leh anăn arăng srăng pia anăn ñu Êmanuel. Sĭt mơ̆ng Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei. Snăn. Snăn msĕ si kdrêč klei Y-Isai ñu hưn anăn. Anăn si klei bi mguôp hđăp. Anăn truh kơ hruê mông ñu truh leh. Si Aê Diê mkra dah êlan lu snăk. Hŏng klei hgăm, hŏng klei myang, hŏng klei knhâo ñu, hŏng klei knhăk ñu. Snăn, ƀiădah jih jang mnuih drei hlăm mâo jăk ôh, klei jăk jing klei jhat, klei jhat ñu lač jing klei jăk. Anăn Aê Diê hưn klei hgăm kơ H'Mari. Nĕ anei, ih srăng ƀă anak êkei. Ih srăng ba tian brah. H'Mari si ngă yơh kơ, si ngă klei anei lĕ, kâo ka mâo ung ôh. Ih si klei ka mâo ung kơ mâo, mâo ung kơ ka bi dôk mbĭt ôh, arăng bi čup leh, ƀiădah mâo tian. Snăn Yang Mngăt Jăk srăng guôm ih. Snăn msĕ si dĭng buăl Aê Diê hưn leh. Brei ñu hưn mă kơ Yôsep, ñu amâo hưn ôh. Ñu amâo hưn ñu. Kriăk tăm brei Yôsep ƀuh ñu ƀă leh ba tian. Yôsep duah nĕč êlan čiăng lui H'Mari. Tơdah sa čô mnuih kpă, tơdah čô mnuih jhat ƀai, ñu nao hưn kơ arăng, ñu dlê kơ arăng. Leh kơ thâo arăng mă ñu phung khua yang, phung nŏ, phung tui si klei bhiăn phung Israel. Leh arăng yua klei nŏ klei bhiăn Môis, leh anăn ñu kơnăn mă, leh anăn bi boh tâo, ƀiădah ƀă anak pơplih pơplih. Snăn mâo ung mâo sang snăn. Ƀiădah Yôsep duah klei hgăm čiăng lui nŏ H'Mari. Ƀiădah mơ̆ng dĭng buăl Aê Diê hưn kơ Yôsep. Ơ Yôsep, đăm huĭ ôh, gơ̆ ba tian hŏng Yang Mngăt Jăk. Ih srăng čiêm rông ñu, ih srăng dlăng ñu, snăn. Leh anăn ih srăng bi anăn ñu, leh anăn Yêsu. Snăn gơ̆ srăng ƀă anak êkei. Klei bi anăn tăm dĭng buăl Aê Diê, ih srăng bi anăn ñu Yêsu. Ih srăng čiêm rông, leh anăn bi dlăng. Kơ anăn. Anăn drei ƀuh msĕ si Yôsep ñu thâo yơh, ñu thâo klă yơh. Ƀiădah tui si khua pô hưn êlâo čih leh. Anei jing msĕ si klei bi sĭt kơ klei khua pô hưn êlâo, tăm dŭm rai Isai, phung Yêrêmi, leh truh kơ dôk kơ Khua Yang Yêsu Krist anăn. Mâo kơ kčăk mkăn anăn mâo. Truh H'Mari ñu khua tian, nao Aê Diê mkra dah êlan ñu, hlăm klei čih, nŏ anăn, jih jang phung anăn srăng čih anăn, ñu pia lập chính sách, nŏ kơ čiăng thâo kơ djuê ana mnuih, hlăm ti ƀuôn Betlehem, čar Yuđa anăn. Ênuk anăn nao sa sa ao kuih ñu kiă kriê anei, kiă kriê snăn. Leh anăn mtao Hêrôt ñu dôk snăn. Čăt êdi mă. Snăn ñu Aê Diê mkra dah êlan nao hŏng klei dleh, hŏng klei knap mñai. Snăn. Anăn msĕ si leh H'Mari kkiêng čang ngă ñu. Dĭng buăl Aê Diê hưn kơ mgăt biăp, mgăt biăp tâo. Leh anăn tlâo čô mtao mơ̆ng čar ngŏ. Ƀu djŏ nao hruê anăn ôh ñu nao. Brei ñu nao hiu. Nao sui mlan, mơ̆ng sui mlan leh. Kơ thâo leh, hlăm anăn sa thŭn. Mă tlâo čô mtao anăn, leh sa čô mâo leh, drei ka thâo kơ măng ti âu leh Atipan ñu nao duah, nao mtao mrâo kkiêng, anak Aê Diê hriê dah trăn ba, čiăng bi mtlaih jih jang mnuih soh leh anei. Anei, ơ jih jang phung găp djuê drei, ăt ƀuh bi mni lač jăk kơ phung sang Aê Diê, phung anak čô Aê Diê, drei srăng drông Yang Mêsi, leh anăn hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei jăk jĭn. Leh anăn dah djăp mta nŏng drei čiăng mâo klei bi mlih yơh. Dah drei čŏng, drei đăm čŏng, dah drei ăl, drei đăm ăl, drei nač. Lu anăn klei čŏng, klei ăl, klei nač dơ̆ng găp drei. Đăm ngă, dah drei ngă snăn drei amâo mâo sa mta klei bi mtlaih Aê Diê, drei amâo ti yŭ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Anăn jing hlăm čar arăng, hlăm pŭk sang arăng mlih mơh, arăng sơm jih, arăng mia ñu păn pir, čiăng doh čăk mă. Êdeh dâo arăng, arăng mâo klei bi mlih mơh. Hlăm ai tiê drei, arăng čiăng mâo klei bi mlih mơh. Čiăng drei dưi mŭt hlăm ƀuôn ala mtao Aê Diê anăn. Anăn dah drei jai mông anei, ñu tŭ jih mă phiao. Amâo mâo sui ôh, anak Aê Diê srăng hriê. Anăn čiăng drei mâo, arăng bi hdơr, čiăng drei mâo klei bi hdơr, čiăng mă klei mrâo nanao, mrâo nanao, hlăm ai tiê drei, hlăm klei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp drei. Dah arăng jih drei, arăng bi mŭt kơ drei, kyua anăn kơ Yang drei mơak. Bruă ñu ngă, leh ñu. Bruă ñu ngă, ñu srăng wĭt ñu pô. Kơ ih pui bi mni lač jăk jih jang phung sang Aê Diê, anak čô Aê Diê, leh anăn phung riêng gah, hlăm ƀơ̆ng Noel dơ̆ng, yun anei hŏng klei hơ̆k mơak, Aê Diê dôk mbĭt hŏng jih jang drei. Amen.